ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଜୁହାର। ଆପଣମାନକେ ମୋର୍ ନ୍ୟୁ ବ୍ଲଗ୍ରେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ବି ଭଲରେ ଥିବେ। ତ ଆଜ୍ କାଲି ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ ଦେଖାନି କିନି ଆମର୍ ପୁରୁଣା ଘର୍, ସେଟା କିନି ମୁଇଁ ପହେଲା ଯେତେବେଲେ ଆସିନି, ପହେଲା ପୁରୁଣା ଘରେ ଥିନି। ତାପରେ 5-6 ଦିନ୍ ଗଲା କି ଇଆଡ଼କେ ପଲେଇ ଆସିନି। ଆର୍ ପୁରୁଣା ଘରେ ମୋର୍ ବଡ଼୍ ନାନୀ ଘରେ ଅଛନ୍, ଆର୍ ମଝିଆ ନାନୀ ଘରେ ଅଛନ୍ ଭବାନୀପାଟଣାରେ। ଆର୍ ଆମେ ଇନ ଅଛୁଁ, ଇନ ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ ଯେନେ ଅଛେଁ, ମୋର୍ ଶାଶୁ ଶଶୁର୍ ବି ଇନ ଅଛନ୍। ତ ପୁରୁଣା ଘର୍ ବି ହେନ୍ତା ବି ଖାଲି ଥିବା କେଁ ବୋଇଲେ, ଆଉ ମୋର୍ ବଡ଼୍ ନାନୀ ଘରେ ଅଛନ୍। ଆରୁ ସବୁ ନାନୀମାନେ ଯେତେ ବି ଅଛନ୍, ସବୁ ପୁରୁଣା ଘରେ ଏକା ଅଛନ୍। ମୁଇଁ ଖାଲି ଇନେ ଜଣେ ଖାଲି ଅଛେଁ। ତ ଆଜି ମୁଇଁ କାଣା କର୍ମି, ଚାଲ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାମି। ଆର୍ ଯେନ୍ମାନେ ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ଅଛନ୍, ସେମାନେ ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ ଆଉ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କେ ଟିକେ ଦବେଇ ଦେବେ। ଆପଣମାନକେ ମୋର୍ ଆଡ଼ୁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛେଁ। ତ ଚାଲ, ଆଜି ମୁଇଁ କାଣା କର୍ମି, ମୋର୍ ଡେଲି ରୁଟିନ୍ ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ ତମକେ ସବୁଦିନ୍ ଦେଖାସିଁ, ଆଜି ବି ହେନ୍ତା ମୁଇଁ ଦେଖାମି। ଦେଖ, ଖରା ଯେନ୍ତା କରିଦଉଛେ ଆର୍ ବର୍ଷା ବି ହେନ୍ତା ହେଇଯାଉଛେ। ତ ଆମର୍ ଚାଷୀମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ବି ବଢ଼ିଆ ଅଛେ, ଯେହେତୁ ଆମେ ଜୁତା ଜୁତି ବି କରିଛୁଁ। ତ ଇହାଦେ ଖରା ଯେନ୍ତା କରିଛେ କିନି, ଆମର୍ ଲଟା ଲୁଟି ବି ମରବା। ତ ଆମର୍ ଚାଷୀମାନଙ୍କର ତ ଏଟା ଧାନ୍ ଯେତେ ବି ଜାଣା ଥିସି ବୋଲେ, ତ ସେଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା ନା। ବର୍ଷା ହେଲେ ଧାନ୍ ଧୁନି ବୁନା ବୁନି କର୍ମୁ ଆଉର୍ କାଣା। ତ ଆଜିର୍ ଭିଡ଼ିଓ ମୁଇଁ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରୁଛେଁ, ତ ଦେଖୁନ୍। ଏନେ ଆମେ ପୁର୍ନା ଘର୍କେ ଗଧେଇ ଆନଛେଁ ବାବୁକେ, ପାଏନ୍ ନି ଦେବା ଯେ। ତ ଏଟା ଗାଧୁଛେ। ତ ଦେଖ, ଏଟା ବାହାରେ ଆଡ଼େ ଆମର୍। ଇଟା ଗୁଟେ କିନି ଆମର୍ ପୁର୍ନା ଘର୍ ଥିଲା, ଯେନ୍ଟା କିନି ମୋର୍ ଶାଶୁ ଶଶୁର୍ ଘର୍ ପହେଲା ଥିଲେ ଇଥି। ତାପରେ ସେ ଆଡ଼କେ ଗଲେ। ଇଟା ଉଜରି ଉଜରା ଗଲାନ ଇଟା ବି। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖ, ଆମର୍ ବାରିଆଡ଼େ। ଦେଖି ଦେସି। ଇଟା ଅଛେ ଆମର୍ ବାରି। ଏଟା ଜାମ୍ ଗଛ୍ ଗୁଟେ ଅଛେ, ଆମ୍ ଗଛ୍ ଗୁଟେ ଅଛେ। ଆର୍ ହେଇଟା କିନି ସିରୋ ଗଛ୍ ଅଛେ, ଆଉ ଇଟା ବହଲ୍ ଶାଗ୍। ହେନ୍ତା କରି ସବୁ ଟିକେ ଟିକେ କରି ଅଛେ। ଇ ବେର୍ ଥି ଆମେ ୟୁଜ୍ ନି କରବାର୍, ହେନ୍ତା ପଡ଼ିଛେ। କାର୍ ବିହା ବରପନ୍ ହେଲେ ଇନେ ଏଖା ବିହା କରସନ୍ ସବକର୍ ଭିତରେ। ଆମର୍ ଯେତେ ବିହାଘର୍ ମାନେ ହେଲେ ଇନେ ଏଖା ବିହା ମାନେ ହେସି। ଯେ ବିହା ବୁହି ହେଲେ ସଫା ସୁତର୍ କରସନ୍। ତ ପଡ଼ିଛେ ନାଇଁ ତ। ପଡ଼ିଛେ ଜାମ୍ ଆମର୍। ବଡ଼ଟା ଗୁଟେ ଅଛେ, ପୁରା ତଲେ କେତେ ପଡ଼ିଛେ ଏଟା। ସବୁଆଡ଼େ ପଡ଼ିଯାଇଛି। ଛୋଟ୍ ଜାମ୍ ଏଟା। ଇଟା କିନି ମୁଇଁ ଗୁଲିଜାମ୍ କିନି ତୁଲୁଛୁଁ। ଆର୍ ଏଟା ଆମର୍ ଦୁଇଟା ବାବୁ କିନି, ମଶାରୀକେ ପକେଇ ଦେଇକରି ତାକୁ ଛିନ ବୋଲିକରି ମୁଇଁ କହେନି, ଆଉ ନାନୀ କିନି ମତେ ସୁଟ୍ କରି ଦେଇଥିଲେ। ଦେଖ ଏଟା। ତ ଏଟା ଆମେ ଜାମ୍ ଜୁମି ଧରି କରିକିନି ଆମେ ଏଟା ଘରକେ ଯାଉଛୁଁ ନା। ଯେହେତୁ ମୁଇଁ କିନି ଭାତ୍ ଆଉ ଦାଏଲ୍ କରିଥିନି ନା, ତ ଲେଟ୍ ବି ହେଇଯାଇଥିଲା ନା, ଆମେ ଗଲେ ବାବୁ ଖାଇବା। ଏଟା ଗାଧି ଗୁଧା କରି ଯାଉଛୁଁ। ଏଟା କିନି ରାସ୍ତା ପାଖେ ଅଛୁ। ଜାମୁ କୋଲି। ଜାମୁ ଖାଇବ ବଲ୍? ଖାଇଦିଅ, ଗୋଟେ ଖାଇଦିଅ।